Hello dear students, welcome to Navodaya Maths. ନବୋଦୟ ମ୍ୟାଥ୍ସ କେ ତୁମକୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଓ ଆଜିର ଭିଡିଓ ନୁ ଆମେ ଦେଖମା କ୍ଲାସ୍ 10 ବା ମେଟ୍ରିକ ର ସବୁନୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର, ଯେନ୍ଟା କି ଆରିଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ ବା ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି ବୋଲସନ୍, ସେଟାକେ ଆସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷା ମାଧ୍ୟମରେ ଅତି ସହଜ ଭାବେ ବୁଝବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମା। ତ ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି। ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି କେ ଆମେ ଇଂଲିଶ ରେ କାଣା କହେସୁଁ? ଆରିଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ, ଯେନ୍ଟାକେ ଆମେ ହାଫ ଫର୍ମ ରେ AP ବୋଲି କୁହାଯାଏସି, ଆରିଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ। ଆରିଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ ବେଲେ କାଣା ଦେଖ, ସମାନ୍ତର ଭାବେ ବେଲେ ଗୁଟେ ସିକ୍ୱେନ୍ସ ରେ ଯେନ୍ଟା ଯାଉଥିବା, ହେଲା, ଯେନ୍ତା କି 2, 4, 6, 8, ଇ ହିସାବେ ଯାଉଛେ ଏଟା। ଏଟାକେ ଆମେ କାଣା କହେମା? ଏଟା ଗୁଟେ AP ରେ ଅଛେ ବୋଲି କହେମା। ଏଟା କାଣା? ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି ଅଛେ। କେନ୍ତା AP ରେ ଅଛେ ସାର୍? ଦେଖ, ଇନୁ ଇ ଦୁଇ ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ କେତେ ଅଛେ? ହେଲା, 2 ରୁ 4 ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ କେତେ ଅଛେ? ଓ 4 ରୁ 6 ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ କେତେ ଅଛେ? 6 ରୁ 8 ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ କେତେ ଅଛେ? ଇ ସଂଖ୍ୟାର ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ ହଉଛେ ସେଇ 2, ହେଲା? ତ ଏଟାକେ ଆମେ କାଣା କହେମା? ଆରିଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ ବା ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତିରେ ଅଛେ ବୋଲିକିରି କହେମା। ତ ଆମେ ଏତ୍କି ଜାନି ପାରଲା। ଇ ପହଲାଟାକେ କାଣା କହେମା? ଯେନ୍ଟା ଆରମ୍ଭରେ ଅଛେ ସେଟାକେ କାଣା କହେମା? ସେଟାକେ a ଅକ୍ଷର ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରମା, ଓ ଏଟାକେ କାଣା କହେମା? ଆମେ ପ୍ରଥମ ପଦ ବୋଲି କହେମା। ଏଟାକେ ଆମେ ପ୍ରଥମ ପଦ ବୋଲି କହେମା। ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟିଆ କହେମା ଆମେ d, d ବୋଇଲେ ହଉଛେ ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର, ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର, ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର। ଆମେ d ପାଇବାର ଲାଗି ସୂତ୍ର କାଣେ? T2 ମାଇନସ T1, T2 ମାଇନସ T1। ସାର୍, ଇ T2 T1 ଟା କେନ୍ଟା? ଆସ ଦେଖମା, କେନ୍ଟା T2, କେନ୍ଟା T1 ଲାଗି। ଇନୁ ପହଲା ପଦ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ସେଟା ହଉଛେ ଆମର T1, ଦୁଇ ନମ୍ବରଟା ଅଛେ T2, ଏଟା T3, ଇ ହିସାବେ ଏଟା T4। ତ ଡଟ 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 ଏନ୍ତା ଦେଇ ଯିବ। ଏଟା ହଉଛେ ଆମର ପ୍ରଥମ ପଦ, ଏଟା ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ। ତ ଆମେ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦନୁ ପ୍ରଥମ ପଦକେ ଯଦି ଆମେ ବିୟୋଗ କରମା ବେଲେ ଆମେ ପାଇମା ଆମର d ବା ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର। ତ ଇନୁ କେତେ ଅଛେ? ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ 4 ଅଛେ ଓ ପ୍ରଥମ ପଦ କେତେ ଅଛେ? ପ୍ରଥମ ପଦ ଅଛେ 2, ମାନେ T2 ଅଛେ 4 ଓ T1 ଅଛେ 2। 4 ରୁ 2 କାଟିଲେ ହଉଛେ ଆମର 2। ତ ଆମର ଇନୁ ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର ବା d କେତେ ହଉଛେ ଆମର? 2। ଭଲ ଭାବେ ସମସ୍ତେ ବୁଝିପାରିଥିବ, ଆଇ ହୋପ। ଇ ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି କରବାର ଲାଗି ଗୁଟେ ଆମର ସୂତ୍ର ଦରକାର ଏ, ସେଟା ହଉଛେ Sn ସୂତ୍ର। Sn ସୂତ୍ର ବେଲେ କାଣା? Sn ସୂତ୍ର ବେଲେ n by 2 whole into 2a plus n minus 1 whole into d, ହେଲା? ତ କିଛି କିଛି କରବାର କେ ନାଇନ, ଯେନ୍ଥିର ଜାଗାରେ ସେ ଆନିକରି ଆମକୁ ଥୁଇବାର ଅଛେ। n ବେଲେ କାଣା ପିଲାମାନେ? n ବେଲେ ଯେନ୍ ଥିବ, n ବେଲେ ଆମେ କହୁଛୁ ଆମେ ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର, ଯେନ୍ଟା କି ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର ବେଲେ ଗଣନ ସଂଖ୍ୟା, ଯେନ୍ଟା ଗଣସୁ। ଗଣନ ସଂଖ୍ୟା ବେଲେ କେନ୍ଟା? ଗଣବାରଟା, 1, 2, 3, ମାନେ ନେଚୁରାଲି, ନର୍ମାଲି ଗଣବାରେ, ନେଚୁରାଲି, ସେଥିଲାଗି ସେଟାକେ ଆମେ n ଅକ୍ଷର ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରସୁଁ। n ଅକ୍ଷର ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କଲା, ଠିକ ଅଛେ। ତ ଇନୁ ଯଦି ଆମକୁ କହିଥିତା ଯେ 2, 4, 6, 8 ଯେନ୍ ଅଛେ, ଇଟା ଆମର, କେତେ କହିତା? T10 କେତେ ବୋଲି କହିତା, T10 କେତେ ବୋଲି ପଚରିଥିତା, ହେଲା, T10 କେତେ ବୋଲି ପଚରିଥିତା। ତ ଇ ଜାଗାରେ ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? ଆମର n ବୋଇଲେ ଗଣନା ସଂଖ୍ୟା କେତେ ଯାକ ପଚରିଛେ? 10 ତକ ପଚରିଛେ ବୋଇଲେ ଇ ଜାଗାରେ ଆମେ 10 ବୋଲି ଧରମା, ହେଲା? ତ ଇ ଯେନ୍ n ପଚରିଛେ, n ଜାଗାରେ ଆମେ କାଣା ଦେଲା? 10। 2 ଜାଗାରେ 2 ଦେଲା। 2a, a ଟା ହଉଛେ ପ୍ରଥମ ପଦ। ପ୍ରଥମ ପଦ କେନ୍ଟା? ଯେନ୍ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ରେ ଅଛେ ସେଟା ପ୍ରଥମ ପଦ ଏ। ଆମେ ଦେଖ, ମୁଇଁ ପୁରା ସବୁବେଲେ ବେସିକ ନୁ ପଢ଼ାଲେ ମତେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି। 2 ସାଙ୍ଗେ a ଯେନ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, 2a, 2a ର ଅର୍ଥ କାଣା ହଉଛେ? 2 ଇଣ୍ଟୁ a, ହେଲା? ଏନ୍ତା ବି ଅଛେ ବେଲେ 2 ଇଣ୍ଟୁ a, ଓ ଇଟା ବି ଅଛେ ବେଲେ ବି a। ଇ ସବୁ କାଣା ହେଇକି? ଗୁଣନ ହେଇକି ଅଛେ, ଅର୍ଥାତ୍ 2 a ସାଙ୍ଗେ ଗୁଣନ ହେଇକି ଅଛେ। ତ ଇନୁ ଆମେ କାଣା ଦେଲା ନା? ବିନ୍ଦୁଟେ ଦେଲା। ଏଟାର ଅର୍ଥ କାଣା? ଗୁଣନ କଲା। a ବେଲେ କିଛି ପ୍ରଥମ ପଦ, ପ୍ରଥମ ପଦ କେତେ ବାହାରିଛେ? ପ୍ରଥମ ପଦ a ଜାଗାରେ ଆମେ କାଣା ଲିଖବ? 2। ଇନୁ 2 ଯୋଗ n, n ବେଲେ କେତେ ଦେଖ, n ବେଲେ ଦେଇଛେ ଆମର 10, ବିଯୋଗ 1ଟା ବିଯୋଗ 1, ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର d। ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର କେନ୍ତା ବାହାରସି? T2 ମାଇନସ T1, ଅର୍ଥାତ୍ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ ବିଯୋଗ ପ୍ରଥମ ପଦ, ମାନେ 4 ରୁ 2 ବିଯୋଗ କଲେ 2 ଆସଲା, ତ ଇନୁ ଆମର ହଉଛେ 2। ଇନୁ ଆମେ ଇଜିଲି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ କରିପାରମା। ଦେଖ, 2 କି 2, 2 ପଞ୍ଚା 10, ଇନୁ ଆମେ ଲିଖିନେମା 5। ଇନୁ ହାନି ଦେଖ, 2 ଦୁଣେ 4, 10 ନୁ, ସରି, ଇନୁ ଛାଡ଼ି ଯାଇଥିଲି, ହେଲା, ଆମର n ଟା ହଉଛେ 10 ଓ ବିଯୋଗ ଏଇ ଜାଗାରେ 1 ଦେଲା, 10 ନୁ 1 ଗଲେ ହଉଛେ ଆମର 9, ଏଟା ଗୁଣନ 2। ଆମେ ଏତ୍କି ଦୂର କହିଥିଲା, ତଲେ ଲିଖା ହେଇଥିଲା, ଜାଗା ନାଇଁ ପୁରଲା ବୋଲି ଫେର୍ ଥରେ ଆନିକରି ଲିଖା ହେଲା। 5 ଜାଗାରେ ଆମେ 5 ଲିଖିନେମା। ଇହାନି ଦେଖ, ବନ୍ଧନୀର କାମ କରମା ଆମେ, 4ଟା 4। ତମେ ବହୁତ ପିଲାକର ମାନେ କନଫ୍ୟୁଜ ଥିସି, କେନ୍ତା କରସନ୍, 4 ଥି 9 କେ ପହଲା ଅଛେ ବୋଲି 9 4 କରିନେବେ 13 ଓ ଗୁଣନ 2 କରିନେବେ। ବୋଇଲେ ଇ ପ୍ରୋସେସ କେଭେ ନାଇଁ କରବ। କାଁ କରି ଆମେ ଛୋଟ କ୍ଲାସ କେ ମନେ ପକ, ଚତୁର୍ଥ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢିଥିଲା, ବ, ର, ହ, ଗୁ, ମି, ଫେ। ଇଟା କାଣା? ପହଲା ବନ୍ଧନୀ ଖୁଲବ, ବନ୍ଧନୀର କାମ ସରଲା ପରେ ର ବୋଇଲେ ଗୁଣନ, ତାପରେ ହରଣ, ଫେର ଗୁଣନ ଅଛେ। ଗୁଣନ, ତାପରେ ମିଶାଣ, ତାପରେ ଫେଡ଼ାଣ ଅଛେ। ବୋଇଲେ ଯଦି ଏନ୍ତା କରିନେମା ବୋଇଲେ ଇଥିର ଭ୍ୟାଲୁ ବା ଇଥିର ମୂଲ୍ୟଟା ଅଲଗା ବାହାରି ଯିବା। ଏନ୍ତା ନାଇଁ କରିକିରି ଆମେ କେନ୍ତା କରମା? ଯେନ୍ 4 ଅଛେ, 4 ରହବା ଏନ୍ତା, ତାରପରେ ଯୋଗ ଚିହ୍ନ ଅଛେ, ଇଟା 9 ଦୁଣେ 18। ପହଲା ଗୁଣନର କାମ କରମା, ହେଲା? 9 ଦୁଣେ ହେଲା 18। ଏହାନି 5 ଲିଖିନେବ, ବନ୍ଧନୀ ଖୁଲ ହାନି, 18 ଥି 4 ମିଶିଲେ 18 2 20, 2 22। ମୁଇଁ କାଣା କହିଥିଲି? ବନ୍ଧନୀର ଅର୍ଥ ବି ଗୁଣନ ଏ, ବୋଇଲେ ଇତାର ସାଙ୍ଗେ 22 ଗୁଣନ ହେବା, ହେଲା? ତ ଏହାନି ତାର ଭ୍ୟାଲୁ କେତେ ହେବା? 2 ପଞ୍ଚା 10, 2 ପଞ୍ଚା 10, 1, 11। ଏଟା ହଉଛେ ତାର ରାଇଟ ଆନ୍ସର। ଆଇ ହୋପ ବହୁତ ଭଲ ଭାବେ ବୁଝି ପାରିଥିବ। ଯଦି ବି କିଛି ବୁଝି ନା ପାରି, ବୋଇଲେ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ପଚରି ପାର।